ཡ། ཨ་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ད། དེ་དེ་རིང་རླུང་རྟ་ཕན་བཏགས་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཅི་ན་བས། ཅིའི་དོན་དག་ད། ཡ། ད་ནི་གང་དེ་རིང་དང་པོའི་ལོ་སར་ཚེས་ད་ཅི་ན་ལྔའི་ཉིན་དེ། ད་འོལ་གྱོད་ཞིག་དང་ང་གོང་དེ་མིན་དེ་ན་ཁོ་ཁྱེད་རང་གསུམ་གྱི་དབུས་གསུམ་གཉིས་གང་ཡོད་རང་འོལ་དང་པོ་མུ་སུ་བླ་མ་བཟང་པོ་བཞུགས་པའི་གི། འོ་ད་ཅི་ན་དེ་ད་སྒྲུབ་ཕུག་འོལ་དེ་གཉིས་པ་གང་ཁྱེད་རང་པ་ཅིན་ཁྲུས་དེ་ན་འོལ་རིབ་སང་བཏང་ཡོང་དེ་ཚོགས་ཁར་ཕུལ། དེ་ད་གཡོ་ཞིག་ནས་མི་སེམས་དགའ་བོ་ཚོར་སོང་སོ་ཞུ་མི་ད། འོ་ལགས་སོ། དེ་རླུང་རྟ་ཕན་བཏགས་སི་སྨོན་ལམ་ཅི་ལྟ་བས། ཨིན་ཏེ་ད་རླུང་རྟ་ཕན་བཏགས་སི་ད་སྨོན་ལམ་ལྟ་བས་མི་ཤེས། དེ་ད་གང་ཡོད་རང་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་གང་ཚེ་མེད་དེ་ཚེ་སྐྱེས། ལུས་མེད་དེ་ལུས་སྐྱེས། དབང་ཐང་མེད་དེ་དབང་ཐང་སྐྱེས་ཤུགས་བཟང་བ་ཞིག་ལས་སྨོན་ལམ་ལྟ་བས་མ་ཤེས། འོ་ལགས་སོ། ཡ། ད་དེ་ནས་གནས་སྐོར་ཕེབས་པ། འོ། ད་གནས་སྐོར་ཕེབས་ཀྱི་སྨོན་ལམ་ཅི་ལྟ་བུ་ལོ། མཚམས་ཁང་ང་རེ་སྐྱེ་ཅིག་ད་འོ་ཞོགས་སྐྱེ་ལོང་ན་ཕེབས་ད་འོ་ད་ཡང་ཚོགས་དེ་ཕུལ། ད་ཚེ་ད་དེ་ཆེ་འུ་ཀོ་ཏོ་མོ་ནང་ནས་ཚེ་བཞུགས་པ་ཉིད་ངར་བ་གང་པོ་ཚོ། འོ། གསུང་རྒྱུ་སྨོན་ལམ་དེ་སྐབས་ཐོན་རྒྱ་ར་སུ་ཤོག་ད། ཡ། ཨ་ཅག་གནས་སྐོར་ཕེབས་པ། ཨོ་ལགས། ཨ་ཡེ་ཤོ་ཏོ་ཕེབས་པ་ལགས། གནས་སྐོར་ལས་བས། ཀི་ཀི་སོ་སོ་ལྷ། ཀི་ཀི་སོ་སོ་ལྷ།